O Iisus, Rai le sabatosko. Ãl ucenicia phaghen spicea ando ghes le sabatosko. Andã ghes sabatosko, o Iisus nakhelas andal cãmpuri le ghiveske. Leske ucenicia phaghenas spicea ghiveske, marenas len andal vast hai hanas. Nište fariseia phendes: Soste cheren so ni trãbul ando ghes le sabatosko? O Iisus dinea len anglal: Ni cetisarden so cherdeas o David cana bokhailos, ov hai cola cai sas lesa? Sar ãntrisailo ando cher le Devlesko, lileas ãl marne cai ciunas pes angloa Rai. Haleas anda lende, hai dineas i colen cai sas lesa. Ãl marne cai nas le voia te han le numai ãl rašaia. Hai phenelas lenghe: O Ceavo le Manušesco si o Rai le sabatosko. O Iisus sastearel ãk manuš vastesa paralizime. Anda aver ghes sabatosko, o Iisus ãntrisailo ande sinagoga, hai sikavelas. Ote sas ãk manuš savesche o vast o ceacio sas paralizime. Ãl sikaitoria le crisache hai ãl fariseia vardinas co Iisus, te dikhen cana va sastearela ando ghes le sabatosko, caš te daštin te phenen cã cherdeas daici contra le crisachi. O pringeanelas lenghe gãnduri, dar phendeas le manušesche cai sas les o vast paralizime: Ušti hai beš ando mašcar. O uštilos hai bešlos andã pãrnende. Hai o Iisus phendea lenghe: Puceav tumen, ando ghes dã sabat, so muchel e cris te cheres? Te cheres mišto sau nasul? Te hastraves ãk viatsa sau te distrugiz an? Atunci vardisardeas pã sea, anda pe riga, hai phendeas le manušesche: Ãntindzosar chio vast. O ãntindzosardea les, hai lesco vast sastilos. Dar on holeailes nasul, hai denas duma mašcar peste so te cheren le Iisusosche. O Iisus alol le 12 apostolea. Andãl ghesa codola, o Iisus ghelos po plai te rughil pes. Hai nakhadea saurã riat rughindos pes le Devlesche. Cana parnilos, dinea mui pe ucenicen hai alosardeas 12 anda lende, savenghe phendea lenghe i apostolea. Le Simonos, savesche phendeas i Petru, le Andrees, o pral le Petresco, le Iacovos, le Ioanos, le Filipos, le Bartolomeos, le Mateos, le Tomas, le Iacovos le Alfeosco, le Simonos, savesche mai phendol Zeloto, le Iudas le Iacovosco, hai le Iudas Iscarioteano, savo mai târziu bichinel le Iisusos. O Iisus sicavel le manušãnghe sar te aven lesche ucenicea. O Iisus sastearel but manuš. O Iisus muclea pes lentsa, hai oprisailos andãk tan orta. Ote sas but ucenicea andal lesche, hai but manuš cai avilesas anda saurã Iudeia, anda o Ierusalimo, hai pašã catar o Tir hai o Sidon, paša i marea. Aviles caš te ašunen les, hai te aven sastearde catar lenghe nasfalimata. Cola chinuime catar ãl duhuri nasul sas sastearde. Hai saurã lumea rodenas te machen pes lestar, cã anda leste ãnclelas ãk zuralimos savo sastearelas sauren. Con si bahtale. O Iisus dicleas orta pã pe ucenicea hai phendeas: Bahtale sen tume ãl ciorã, cã o tagarimos le Devlesco si tumaro. Bahtale sen tume save sen bokhale acanac, cã si te aven ceailearde. Bahtale sen tume save roven acanac, cã va asana. Bahtale sen tume cana ãl manuš uron tumen, gonin tumen, batjocorin tumen, hai va čudina tumare anava sar nasulimos anda i kauza le Čhaveske le Manušesko. Ando ghes codova, bucurin tumen hai huten dã veselie, cã dic tumari pochin si bari ando ceri. Mai anglal sa cadea piradiles ãl dada cadal manušenghe le prorocentsa. Dar vai tumendar, bravale, cã primisarden deja sauro lacimos. Vai tumendar save acanac sen ceaile, cã va bocauna. Vai tumendar save acanac asan, cã va avena trišti hai va rovena. Vai tumendar, cana sauro manuš lãudin tumen, cã sa cadea cherenas ãl dada cadal manušenghe le prorocenca hohamne. Iubisar che dušmanos. Dar tumenghe, save ašunen man, phenau tumenghe: Iubin tumare dušmaen, cheren mišto colenghe cai uron tumen. Binecuvintin colen cai den tumen armaia. Rughin tumen anda cola cai phiradon nasul tumenca. Cana daconiva del tut dab pã ãc rig le moschi, bolde i coi aver rig. Hai cana daconiva lel chi haina, muc les te lel i chio gad. Coles cai manghel tuche, de les. Hai cana daconiva lel che buchea, na mang le palpale. So camen cã ãl manuš te cheren tumenghe, sa cadea cheren lenghe i tume. Cana iubin colen cai iubin tumen, so lauda te primin? I el bezehale iubin colen cai iubin len. Hai cana cheren mišto colenghe cai cheren tumenghe mišto, so lauda te primin? I el bezehale cheren sa cadea. Hai cana den ugile colen catar pachean cã len palpale, so lauda te primin? I el bezehale den ugile le bezehalen caš te primin palpale sa pe love. Dar tume te iubin tumare dušmaen, cheren mišto, hai den ugile, hai na ažuchearen te len palpale. Hai tumari pochin va avela bari, hai va avena ãl čhave le mai bare Devlesche. Cã ov si lacio i colenca cai ni nain lesche, hai le nasulenca. Aven pherde mila, sar i tumaro Dad si pherdo mila. Na crison avren. Na crison, hai nai te aven crisome. Na cheren došale, hai nai te cherdon došale. Iertin, hai va iertila pes tumenghe. Den, hai va dela pes tumenghe. Va čhola pes andã tumaro gono ãc mãsura laci, mardi, mišchime, cadichi dã but cã va dela opral. Cã so mãsurasa mãsurin, va mãsurila pes i tumenghe. Phendea lenghe ec pilda: Daštil o coro te sicavel o drom avre corãsche? Ni va peren ãl dui ande groapa? O ucenico nai mai baro de sar peo sicaitori, dar orso ucenico sicado mišto va avela sar peo sicaitori. Soste diches e ašchia anda jac che phraleschi, dar ni diches e grinda anda chi jac? Sar daštis te phenes che phralesche: Phrala, muc man te ncalavau e ašchia anda chi jac, cana tu ni diches e grinda anda chi jac? Fãțarnicona, mai anglal ncalav e grinda anda chi jac, hai atunci va dichesa mišto te ncalaves e ašchia anda jac che phraleschi. O pomo hai e roada. Nici ec pomo lacio ni cherel roade nasul, hai nici ec pomo nasul ni cherel roade lace. Cã fiosavo pomo prindzeandol pala peo rodo. Cã ni chidel pes smochinea andal carne, nici ni chidel pes drac andal stufišea carnale. O manuš o lacio ncalavel buchea lace andai visteria laci pe ileschi. Hai o manuš o nasul ncalavel buchea nasul andai visteria nasul pe ileschi. Cã o mui del duma anda so si pherdo chio ilo. Chera vazdine pe stânca hai po chišai. Soste phenen manghe Raia, Raia, hai ni cheren so me phenau? Va sicavava tumenghe sosa ameal orso manuš cai avela mande, ašunel mãrã vorbe hai cherel len. Ameal ãc manušesa savo cana vazdeas o cher, hanadeas adânco, hai ciuteas e fundația pe stânca. Cana aviles ãl paia zurales po cher codova, ni daštisaile te mišchin les, cã sas mišto cherdo. Dar con ašunel hai ni cherel so phenau, ameal ãc manušesa savo vazdeas o cher pe phu bi fundațiaco. Ha avile zuralimasa ãl paia po cher codova, ha ov sigo pelos. Ha anda les ni ačhol numa ã grãmada phuiachi.